Batozi hape bateelezi ba puo ya Silozi, na mi amuhela hape kwa tuto ye ñwi ye nde hahulu kacenu. Tuto ya luna i zamaya sina cwana. Tuto ya luna i zamaya sina cwana. Pitelezo. Ki yona tuto ya luna ya kacenu. Pitelezo. Bana bahesu, pitelezo kiñi? Pitelezo kiñi? Pitelezo ki ku bulela taba ka mukwa wa ku fiteleza ni ku i zwisa mwa buniti bwa yona ku i isa ku sili mo ku si mona hande, kapa mo ku sa konahali. Ka mutala, bana bahesu, ka mutala, ha lu talime mitala ye latelela. Mutangana yani ha nwi bucwala wa sela. Mutangana yani ha nwi bucwala wa sela. Taba ye, bana bahesu, ha nwi bucwala wa sela. Niha mu ka ina, niha mu ka i nyakisisa, ya komokisa, ya nyunga maikuto a mutu. Mutangana yani ha nwi bucwala wa sela. Ka maniti luli, taba ye ki pitelezo ye. A lu i taluse. A lu i fe taluso ya yona taba ye. Taluso, u nwa hahulu bucwala. U nwa hahulu bucwala. Mwa nzila yeo, taba ye se utwahala, ku utwahala hande. Ha lu ye kwa pitelezo ye ñwi ya luna ya bubeli. Musali ha ci wa olela. Musali ha ci wa olela. Bana bahesu, niha mu ka ina ku kengela yona taba ye, musali ha ci wa olela. Ka maniti luli taba ye ki pitelezo ye. Ha ci wa olela. A lu bone taluso ya yona. Musali u ca hahulu mane ha keti lico. Musali u ca hahulu mane ha keti lico. A lu ye mwa pitelezo ya luna ya bulalu. Mulena u bifile wa mulilo wa mwa libala. Mulena u bifile wa mulilo wa mwa libala. Ka maniti luli taba ye ya komokisa. Kana ise mu boni mulilo mwa libala ha u bifile? Wa cisa, mi haiba kuli bucwañi bu omile, mu ka bona kuli mulilo u bifile luli. Mulena niha ka nyema cwañi? Taluso ya taba ye ki pitelezo. Mulena u bifile wa mulilo wa mwa libala. A lu bate taluso ya luna, taluso ya yona, bana bahesu. Mulena u halifile hahulu. Mulena u halifile hahulu. A lu ye ku ye ñwi pitelezo. Lu latana ka lilato le li pazula sifuba. Bana bahesu, mu latane, mu mane, kuti mu latana ka lilato le li pazula sifuba. Mane sifuba ha si ka pazuha, lilato leo mane li sa li teñi mwa sifuba seo. Taba ye ki pitelezo ye. A lu i fe taluso ya yona. Kikuli lu latana hahulu. Kikuli lu latana hahulu. A lu ye mwa taba ye ñwi ya luna ya mafelelezo. Meeto a hae a bona inge lizazi. Meeto a hae a bona inge lizazi. Taba ye ya komokisa, ya nyunga maikuto, i nyunga booko. Meeto a hae a bona inge lizazi. Taba ye ki pitelezo ye. A lu ye mwa taluso ya yona, kuli lu utwisise hande. Kakuli niha mu ka iya mwa lifasi mo, ku bata ona meeto a, a bona inge lizazi, ha ni sepi kuli lu ka fumana. Taba ye ki pitelezo ye. A lu ye mwa taluso ya yona. Taluso ya yona i li, meeto a hae a bona hahulu. Meeto a hae a bona hahulu. Bana bahesu, litaba ze li munati. Taba ya pitelezo ye, ha mu i bala, mu ka fumana fo ku sweu kuli taba i bulezwi, kono i fitelelizwe. Mane i beilwe mo ku si mona hande. Ka maniti na ni lumela kuli mu itutile se siñwi ku zona litaba ze. Mi haiba mu na ni maikuto a mañwi, mu lumelezwi ku a tisa kuli lu ambole hamoho. Na sepa lu ka yemela ona fa kacenu, lu bonane hape.